Alhamdulillah, luasna mo sawahku. Banyakna hasil panenna ini. Ada tommi kukasi makan istriku. Ih, siapa punya sapi itu? Dekatna lagi dari sawahku. Gappaka nainjak-injak ji sawahku. Banyakna sapiku. Siapa yang tidak kenalka di sini di kampung, ah? Daeng Bunga. Kenyang ni kapang ini? Enakna kurasa kalau gemuk-gemuk semua sapiku. Siapa lagi punya sapi ini? Kalau masuk di sawahku ini baru nainjak-injak, kupotong-potong ko. Weh, siapa punya sapi ini? Eh, Lebu itu. Oh, Lebu, apa nubikin di sini? Eh, apa nubikin di situ, Bunga? Apa nubikin? Kau iya. Semua sapi yang ada di sini, Lebu, sapiku. Ih, ka kau paleng napunya sapi. Jaga-jaga sapinu, gappaka nainjak bawang ji sawahku, kupotong-potongi kakina. Ih. Saya dari dulu di sini, sapiku di sini dulu makan. Sawahnu kasi pindah. Ih, kau orang gila ini ya. Bagaimana caranya sawah itu kukasi pindah? Ih, kupotong-potong bawang ji ini nanti kakina sapinu kalau nusuruh kasi pindah sawahku. Ndak mungkin. Orang gila ini. Oh, ngerokok. Berani pa ko itu. Ih, barang itu kan itu iya. Jadi apa maumu sekarang? Ih, kau iya. Apa maumu? Masih mau ko melawan? Ah, masih mau ko melawan? Ah, masih mau ko melawan? Ih, tai. Ih. Jadi serius ko mau melawan ini, Lebu? Nukira takutka ka, Bunga? Sini mako kalau berani ko. Sini ko. Mati dia. Porena jurusna Lebu. Ada tonji. Ai, ada, ada. Ih, Lebu, Lebu. Ngapa ko? Tarik dulu tanganku, tarik dulu. Tarik, Ron. Tarik cepat. Ih, ayo ko lanjut. Empat mo. Weh, weh, Lebu, Lebu. Cewek, cewek. Mana, mana, mana? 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 Cewek. Ih, ricuna, tailaso ini tong e. Ini bukan apa? Kumakan ko, kumakan ko, sudah kumakan ko, kumakan ko. Apa? Kumakan ko. Kopi, kopi. Kumakan ko. Weh, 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 weh. Weh, kenapa ko? Weh, weh, sudah mi. Weh, sudah mi, sudah mi. Weh, kenapa memang ko? Weh, kenapa memang ko? Sudah mi. Kenapa memang ko itu? Iya, iya, dia. Kau iya? Kenapa? Mulutnu. Kenapa memang? Masa mau napotong kakina sapiku, bro? Ka mulutnu. Tunggu dulu, weh, weh. Duduk ko, duduk, weh. Sapinu mau masuk. Tunggu dulu. Tunggu dulu. Mau nainjak ini sapina mau Bicara ko satu-satu, bicara ko satu-satu. Iya, apa juga? Bicara ko satu-satu, bicara ko satu-satu. Kau dulu, kau dulu. Kenapa memang masalahnu? Masa mau napotong-potong kakina sapi? Sapina mau masuk di sawahku, na. Ah, salah ko. Masa nupotong itu sapi? Ka dia mau injak-injak sapi anu ke sawahku. Ai, kau mantong. Tidak. Begini, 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 begini. Ada deh. Ka sapinu. Masalah sapi ji lagi. Begini, begini, begini. Sudah mi, sudah, begini. Kau toh, kukasi ko solusi berdua. Iya. Kau, Lebu, bikin pagar itu sawahnu. Toh, supaya tidak masuk sapina. Nah, ya, memang ya. Eh, kau, Bunga. Sigap ya, kan? Kau, Bunga, itu sapinu, ikatki. Baru jagai. Oh, gampang mi itu iya, kalau itu ji. Begitu. Kau, Lebu, toh. Kau, Lebu, tunjukkan sekarang sawahnu di mana. Pergi bantu ko, bantu ko pagari itu. Iya. Mumpung tidak ada kukerja ini. Kau juga, Bunga, tunjukkan di mana sapinu. Kubantu ko ikatki. Iya, iya. Ayo mi, sekarang di mana ka? Eh, mana sawahnu kau? Tahu ya? Tahu ya? Di mana sapinu? Bagaimana ka ini sebenarnya ceritana ini? Kenapa ketawa semua ko dua orang? Na mau ko berkelahi gara-gara sapi? Anu. Hah? Saya sebenarna baruka menghayal. Edede. Kau baru ko menghayal lagi baru. Kau iya? Kau baru semua ko lagi menghayal. Baru dong. Minum kopi. Ayo, jangan minum kopi. Ah, kau minum kopi daripada menghayal ko catur. Ah, ada, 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 ada. Ah, barusan semua ko lagi menghayal, baru. Ah, ada, ada, ada. Sorry, kalian dah. Minta maaf ko dua-dua. Sorry, Lebu, nah. Memang mi ki. Ya. Sorry juga. Ada, ada, ada.